Ih oei mơ̆ng tơdrong tơdă 'Măn jơ krao khan rim năr lăm Oneway Radio, hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang, hlôi đei bơih lăm tơdrong arih rim năr đơ̆ng lơ bơngai chih. Lăng 'mơ̆i kiơ̆ kơ hla ar lăm CBN Devotional Daily. Hơpơi kơ buăl gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Kư̆m đei, wă kơ đei minh tơdrong kăl, lu bơ̆n khŏm pơhrăm tŭk lê̆ minh tơdrong nai. Bơngai pơhrăm khŏm achăng lê̆ tơdrong hiôk hian akâu jăn, wă kơ kơnhăm jơhngơ̆m đon lăm tơdrong juăt akâu sư. Minh 'nu bơngai hŏk khŏm tŭk lê̆ jơ pơchơt wă kơ kơnhăm lăm tơdrong hŏk pơhrăm. Kư̆m thoi noh mơ̆n, lăm trong yak năm kiơ̆ Kră Yang, đei dôm lu tơdrong lu bơ̆n kăl kơ achăng tŭk lê̆. Yua kơ dôm tơdrong noh tơgar iŏk bơ̆n đơ̆ng Kră Yang. Kơplah lu bơ̆n băt kơ Kră Yang kăl hloh kơ tôm tơdrong lu bơ̆n oei chĕp kơjăp, tơdrong kiơ noh lu bơ̆n gô hlôh wao, ưh kơ đei tơdrong achăng lê̆ ayơ khan Kră Yang ưh kơ đei yua kiơ. Thoi noh, buăl oei kăl kơ achăng tŭk lê̆ tơdrong kiơ wă kơ rơngei yak năm kiơ̆ Kră Yang? Năr 'nâu năr 20 khei 7 sơnăm 2026, tơdrong tơdă 'Măn jơ krao khan rim năr wơ̆n lu bơngai wăng mơ̆ng pơwao hơdai nơ̆r Kră Yang hăm bơngai chih Marissa Nordlum, hăm kơ̆l 'bai Achăng tŭk pơđĭ wă kiơ̆ Kră Yang. Truh tơ jơ năm bơih, inh khan kơ kon drŏ-nglo 'lơ̆p inh kơplah sư oei pơm ngôi hăm lơ tơmam pơm ngôi tơ hơnă hnam. Inh athei sư 'bot chơkhŏ wă lĕch tơ 'nguaih, mă lei sư adrin kuăr chĕp lơ tơmam pơm ngôi sư lăm tơpang ti, yua kơ wă chĕp 'ba pơđĭ hlŏng hloi. Kơplah lăng 'bôh dôm lu tơmam pơm ngôi huŏng tơ teh, inh lăng tơ sư păng hiĕk tơdar: Ơ kon drŏ-nglo, lê̆ dôm tơmam pơm ngôi noh tơ teh. Ơ kon drŏ-nglo, lê̆ dôm tơmam pơm ngôi noh tơ âu bĕ. Lu bơ̆n năm lĕch tơ 'nguaih tŏ sĕt đĕch, kon ưh kơ kăl kơ chĕp 'ba ôh. Kơplah noh, tơ'blŏk kơ inh 'blŏk kơ nơ̆r Kră Yang Yêsu krao Lêwi hăm Luka. Sơ̆p hla bơar 'Bok Kei-Dei đei chih khan: Đơ̆ng rŏng kơ noh, Kră Yang Yêsu năm lĕch tơ 'nguaih, 'bôh minh 'nu bơngai chă iŏk jên thuê̆, anăn sư Lêwi, oei ngôi tơ anih iŏk jên thuê̆, na khan kơ sư: Năm kiơ̆ inh. Lêwi tŭk lê̆ đĭ đăng tôm tơdrong, iung păng yak năm kiơ̆ sư hloi, trong 27 truh tơ 28. Lêwi dah đei krao anăn pha noh jơ̆ Mathiơ, jơ̆ minh 'nu bơngai chă iŏk jên thuê̆, sư hlôh băt tơpă tơdrong gĭt kăl đơ̆ng jên tơmam. Mă lei kơplah Kră Yang Yêsu khan: Năm kiơ̆ inh, sư iung hloi păng yak năm kiơ̆ sư. Kơplah tơchĕng pơwao kơ tơdrong chih âu, inh mơn băt kơdih kâu inh kư̆m ngăl đei chĕp 'ba lơ tơdrong lăm trong yak năm kiơ̆ Kră Yang. Ưh kơ sĭ đĭ đăng tôm tơdrong lu bơ̆n đei noh jơ̆ ưh kơ 'lơ̆ng ôh. Mă lei lơ wơ̆t dôm lu tơdrong noh oei tơgar iŏk Kră Yang lăm jơhngơ̆m đon lu bơ̆n. Noh rŏ lăng jơ̆ tơdrong hiôk chơt, tơdrong 'maih wă kơ đei jên lơ tơmam dah dôm lu tơdrong pơm wă kơ lu bơ̆n ưh kơ wă chu yom kơ sư lăm tôm tơdrong. Kư̆m nhen thoi kon drŏ-nglo inh, adrin chĕp dôm lu tơmam pơm ngôi lăm tơpang ti, mă khan ưh kơ kăl kơ lăm trong yak năm noh. Lơ wơ̆t bơ̆n kư̆m chĕp 'ba dôm lu tơdrong pơm kơ lu bơ̆n trăp trĭn. Yak năm hơdai Kră Yang, Kră Yang wă kơ lu bơ̆n tŭk lê̆ kơdih kâu rim năr păng dan Sư kăl hloh lăm tơdrong arih. Trong yak năm kiơ̆ Kră Yang ling lang kăl kơ đei tơdrong achăng tŭk lê̆. Kră Yang Yêsu wă kơ bơ̆n yak năm kiơ̆ Sư băt nhen tơpă kơ tơdrong noh. Sư kư̆m pơma khan: Kư̆m thoi noh mơ̆n, iĕm athei tơchĕng hơdrol 'mơ̆i, yua kơ bơngai bu ưh kơ tŭk dôm tơdrong sư kơdih, bơngai ei ưh kơ gơh jing bơngai kiơ̆ Inh ôh. Luka chăl 14 trong 33. Tơdrong noh ưh kơ sĭ wă khan lu bơ̆n kăl tŭk lê̆ đĭ đăng tôm tơmam ôh, mă bơ̆n kăl kơ dan Kră Yang kăl hloh kơ dôm tơmam lu bơ̆n đei. Kơplah pơjao ăn tơdrong arih kơ Yang Yêsu Krist, lu bơ̆n sơng iŏk Sư păng tơdrong arih bơ̆n ling lang lăm Sư. Noh jơ̆ tơdrong gĭt kăl hloh kơ tôm tơmam lăm teh đak âu đei ăn kơ bơ̆n. Năr 'nâu rŏ lăng Kră Yang kư̆m oei tơ'bôh ăn kơ lu bơ̆n 'bôh dôm tơdrong lu bơ̆n oei chĕp kơjăp dêh. Rŏ lăng dôm tơdrong noh ưh kơ sĭ tơdrong yoch. Mă lei tơdah tơdrong noh pơm kơ lu bơ̆n 'mêm kơ Kră Yang rai rơdu hloh, pơm kơ bơ̆n trăp trĭn lăm tơdrong arih đon lui, dah ưh kơ chu yom kơ Sư, na truh tơ lu bơ̆n kăl kơ dan dôm tơdrong noh tơ ala 'long pơglang. Hơpơi kơ Yang Bơhngol 'Lơ̆ng tơ'blŏk pơma hăm jơhngơ̆m đon lu bơ̆n năr 'nâu. Tơgŭm lu bơ̆n tơl nơ̆r krao đơ̆ng Kră Yang, pơih jơhngơ̆m chu yom kơ Sư. Kơplah tơchĕng pơwao kơ tơdrong chu yom, inh 'blŏk hloi kơ nơ̆r 'bai hơri mă juăt kơ kơtơ̆ng: Jơhngơ̆m rơhing kiơ̆ Yêsu, kon đĭ jơhngơ̆m yak năm kiơ̆ Ih. Yêsu 'mêm mơnat kơ kon, kon đĭ jơhngơ̆m yak năm kiơ̆ Ih. Jơhngơ̆m rơhing kiơ̆ Yêsu, kon đĭ jơhngơ̆m yak năm kiơ̆ Ih. Kon đĭ jơhngơ̆m ưh kơ kơdŭn tơrŏng, hơpơi kiơ̆ Yêsu. Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Kơkuh kơ Kră Yang, tơdah đei minh tơdrong ayơ oei pơm kơ kon ateh đơ̆ng Ih, pơm kơ jơhngơ̆m đon kon ưh kơ đei pơgơ̆p hăm Ih, dah ưh kơ đei chu yom tơpă kơ Ih dơ̆ng bơih, apinh Ih tơ'bôh ăn kơ kon, păng tuh ăn kơ kon jơhngơ̆m pran, wă kơ kon băt tơbral păng tŭk lê̆. Apinh Ih tơplih minh jơhngơ̆m đon kon rim năr, wă kơ kon ling lang 'mêm kơ Ih păng pơjao tôm tơdrong arih kon ăn kơ Ih lăp đon. Kon kŭp kơ̆l krao khan hăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơ-eng, bôl oei gơnang kơ tơdrong rơdu tơrăn kơdih lăm dôm lu tơdrong đei 'biơ̆ đĕch lăm teh đak 'nâu ưh? Athei tơchĕng pơwao kiơ̆ tơdrong ayơ oei tơgar iŏk Kră Yang lăm tơdrong arih bôl, pơm kơ bôl ưh kơ dan Kră Yang hơdrol hloh. Athei krao khan apinh Kră Yang tơplih bôl, tơgŭm bôl băt dan Sư hơdrol păng yak năm kiơ̆ Sư, krao nhen thoi Lêwi noh sơ̆. Năr 'nâu athei apinh Kră Yang thoi âu: Kon ưh kơ kơdŭn tơrŏng, hơpơi kiơ̆ Yêsu. Kơkuh kơ đĭ đăng, hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng đei pŭn hiôk păng gô tơ'bơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Bơngai mơ̆ng mă 'mêm, tơdah ih 'maih chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hơnat hơnot kiơ kăl kơ roi kơ tơdrong tơdă, athei chih nơ̆r pơma dơnuh tơ tơluch hla 'bai, chih lăm fanpage tơ Facebook, dah gơih lăm email tơ hơnih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ ih, tơdrong tơdă hơmĕng kơ gơh tơ'bưh hăm ih.